Mbote, mbote, mbote ya mingi na bampangi ya beto. Bubu beto ke na lisolo na bana ya Mbengo Mbengo. Bana ya Mbengo Mbengo ba ke bisimbi ya bana ya Matadi. Na Matadi beto ke na bisimbi ya Mbengo Mbengo, beto ke na bisimbi ya Pozo, beto ke na bisimbi ya Pika Mbien. Bampangi, mingi ke pamuka na kuwa munu bubu yayi na kutuba na ndinga ya bwala. Kansi bampangi, beno me kakuwa munu bubu yayi me tuba, ya me monisa que non, mambu ke ya mbote ve. Bampangi, bansangu ya bwala Matadi me kubila beto na makutu. Bana Matadi me bokila, me tuba: mpangi ya Mbengo Mbengo, kisimbi ya nene ke na Mputu, mbote nge kokola. Kwaku na bwala mambu ke ya mbote ve. Alors bampangi me yuvula inki mambu. Ba me tuba: mpangi, nzila ina ya sud nge bikaka, ya kukatuka na inzo ya Nzambi ya nord, samu nge kita na sud, nzila ina ba camion, ba voiture vwanaka monter kaka. Kukatuka kuna partie ya Kamani. Nge me kakuma na Lumingu Maurice, vwana nge lenda kwenda na diboko ya nkento, samu nge vutuka na zandu ya sud. Ou bien nge me luta na Ciné Mavungu, nge me continuer na montagne ina, nge me luta pompe ya sud, nge me continuer. Nge me luta vana vwanaka bula Grand Miki, nge me luta Saint Edouard, nge me luta inzo ba Mazola na restaurant Seka Malembe na gauche, nge me continuer tout droit, tii nge ke manisa montagne ina ya sud. Nzila ina ke nzila ya fioti. Nsangu me kwizila beto que non, nzila ina ba camion me kumaka kumonter, mpe ke na kukita. E me kumaka sens zole. Vraiment. Mu zola yuvula. Sud ina, sud, inki commune? Sud ke commune ya Mvuzi, to commune ya Nzanza? Munu ke na kuyuvula. Beto me baka diaka nsangu ya nkaka que non, na Nzanza me kumaka na bana, bana ina ke tambulaka na machette. Que na Nzanza me kumaka dangereux. Nge me kakwenda kuna na Nzanza, ba lenda zenga nge na machette. Bampangi. Kaka Matadi yayi ya beto, Nzanza yayi ya Papa Fuka Unzola, yawu me kumaka kuzenga bato. Bampangi ya beto ya Matadi, beto ke na kulomba na gouverneur ya Bas-Congo, ina ke vwandaka na Matadi. Beto ke na kulomba nge que bana ya Mbengo Mbengo ba ke inza ya mvimba. Me zaba que munu nge zabaka munu ve. Mais bubu ya nge ke pamuka kuwa munu mu ke na kutuba, mu ke kisimbi ya Mbengo Mbengo munu diaka. Bampangi, Nzanza ke ya Papa Fuka Unzola. Papa Fuka Unzola bikaka kaka luzolo na zone ya commune ya Nzanza, mpe na bwala ina ya Matadi. Papa Fuka Unzola tulaka kimbeni ve. Papa Fuka Unzola bika mvambani ve na bwala ya Matadi. Ntangu Papa Fuka Unzola kumaka gouverneur ya Bas-Congo, beto vwandaka diaka ve. Mais beto, beto ke vrai bana ya Matadi. Bampangi, beto ke na kubenda makutu na gouverneur, nzila ina ya sud, ya ke kaka nzila ya sens unique, ba camion monter ke. Muntu bakaka ngindu ina, ngindu ina ya katuka. Nzila ya sud, c'est dangereux. Camion me kakita, vwanaka na frein kele ve, camion ina ke kufwa. Surtout ba camion ya nene. C'est grave. Alors, gouverneur ya Bas-Congo, kana nge ke muntu ya mayele, vraiment, tala mambu yayi. Je me suis posé mille et une questions. Comment se fait-il que babaka décision yina, ni gouverneur, ni vice-gouverneur, kwenda tala ve, ani mona danger ke na descente yina ya sud, sans batula yawu nzila zole, kumonter pe kukita? Ce n'est pas possible. Gouverneur, tala mambu yina. Ya vutuka mutindu ya vwandilaka. Sens unique, kumonter, kukita vwanda ve. S'il vous plaît, gouverneur, yina ke commissaire, kana ba mi change, kana bourgmestre ya Nzanza. Papa Fuka Unzola salaka longisa beto, beto ke bana ya Papa Fuka Unzola. Beto ke na kimbeni ve, beto ke na luvambanu ve. Beto ke kaka na nzola yina Papa Fuka Unzola salaka bikila beto. Et c'est ça que nous avons. Kana dikanda ya nkaka me kwiza na Matadi, beto zola beto zaba dikanda yina, yinki ndambu ya me katuka, yinki ndambu ba ke tubaka, yinki ndinga ba ke tubaka. Beto bana ya Matadi, beto ke bana ya ndinga mosi, ndinga ya munu kutuba, yayi muna kutuba, yawu ndinga ya beto. Kana bantu yina ba ke ba Swahili, ba me kwiza na bawu na Matadi, beno zimbana ve. Matadi ke na bayankee na yawu. Matadi yina. Matadi ke na bayankee na yawu. Bantu ya ngolo ya Matadi. Mais bantu yina, ba vandaka kufwa bantu ve. Bantu yina, ba vandaka zenga bantu na machette ve. Ba vandaka ziona bantu bima ve. Na Nzanza, beto monaka ba vieux Nzau ya Elima. Ngolo! Ba vandaka zenga bantu ve. L'heure yayi bantu yayi, yinda ba me katuka. Na Matadi, beto mona ba vieux Makiadi ya Amicale. Ngolo! Hein? Beto mona ba vieux Soyo, ba vieux Demalo. Nge kwenda na Sud, nge kutana ba vieux Toussaint. Hein? Ba vieux Doudele, Bangala yina ngolo. Ba vandaka zenga bantu ve. Ba vieux Depoutrou, ba vieux Depoutrou na ba Grand Miki. Comment? Beto mona pergola ba concert na Comète Mambo. Bantu ya ngolo kuna, mais jamais nge mona bawu ba zenga bantu na machette, ba sala ba trouble na Matadi. Dikanda ya me kwiza na Matadi, yinki ndambu beno me katuka? Gouverneur, tala mambu yayi. Na Matadi, bantu ya ngolo kele. Ntangu ya beto, beto monaka ba vieux Kokis, ba vieux Story, ba vwandaka, ba vieux Demalo, ba vieux Trois Hommes, ba vieux Soyo ya Veti, bantu ya ngolo, ba vieux Mozindo, hein? Ba vieux Matos. Ah, ba Bifle Bidwala. Mbe bantu ya ngolo ko. Leki ya vieux Désiré. Mbe se na kumuna Bovic. Ngolo, mbe ngolo ko. Ba cartouche kaka ya Brice Dou. Mbe ngolo ko. Ba vandaka kufwa bantu ve. Ba vandaka zenga bantu, kuzenga bantu na machette ve. Hein? Yinki ndambu beno me katuka, beno ya me kwiza na Matadi, beno na kuzenga bantu na Matadi? Beno yobilaka na Kamani. Nge me katuka kubuka ba manga na Ville Haute. Nge me katuka na Ville Haute, nge me kita na Kamani. Nge me sala yobila na madusu ya Kamani. Bosi ke kwenda no. Mbe beto yobilaka na Nzadi ve? Mbe beto yobilaka na Koko Sambanu ve? Mbe beto yobilaka na Kalash? Mbe beto yobilaka na Libongo? Oh, beno banza beno me luta? Non. Bana Matadi, ba ke ba courageux, ba vrai bana Matadi, ba ke bana tata mosi, mama mosi. Donc, bwala yina ya Matadi beno ke monaka, ya ke dikanda mosi. Ya ke lokola bana ya tata mosi, mama mosi. Na Matadi, e vwandaka ngwizani. Na Matadi, kimbeni kivwandaka ve. Bayina ke na kufwa batu, ba ke dikanda ya nkaka me kwiza na Matadi. Beno sala attention. Beno sala attention. Mu ke tubila beno, bana ya nkaka ya Matadi, ba ke na armée angolaise. Muna kutubila bubu yayi. Gouvernement congolais, beno zaba yawu. Bana ya nkaka ya Matadi, ba ke na gouvernement, ba ke na Angola. Bankaka ke na Congo Brazzaville. Beno me ka continuer, bana Matadi ke vutuka. Kilumbu ba ke vutuka, ba ke vutuka na minduki na maboko. Faites attention. Gouvernement congolais, beno prendre soin ya Matadi. Ba bandit me kwiza na Matadi, beno katula bawu ba kwenda. Bas-Congo ke ya nene. Bana ya Boma pade, beno diaka kuna, beno sala attention. Batsango me kwiza kwaku mingi, que non, Matadi me fuluka na saleté. Bilokos katuka na Mputu, ye ma sa fuluka na nzila. Ba bilokos yina, ya ke bima ya kufwa, ke salaka kwandi ve. Bampangi katuka na Mputu, beno bika mavanga yina ya kunata bima ya imbi, ya ku tromper peuple. Bima yina, ya ke salaka kwandi ve. Donc, mindele me sa lemba yawu, me loza yawu, et puis mindele ke na mavanga ya kulokota bima, ya kuvutula yawu na usine, samu ba refaire yawu. Alors kana mundele me lemba muna kima me kufwa, ani ke tula yo na nganda, parce que suma appareil ya nkaka. Kwaku na Mputu, ba ke bongisaka bima ve. Ba bima ya nkaka ve kele que non, na inzo ya muntu, ya me zingila mingi. Alors mundele mona que non, azola kima ya nouveau, ala ya tula yo na nganda. Donc il a na chance ya baka kima ke na kusala. Mais la majorité nionso tu, ya ke ya kufwa. Bampangi ke na mavanga wana bima na Congo bilokos. Ya tekama ve, beno kuloza yawu na nzila. Tuka tsango que non, Matadi me kuma saleté na bilokos. Gouverneur, s'il vous plaît, bima nionso tu yina, beno sosa ba camion, ba sala salongo. Nionso tu, ba ma sa lokota yawu, ba ke na loza yawu. Beto ke na mfunu port ya Matadi ya vutuka, gouverneur. Port ya Matadi, beto ke na 10 piles na port ya Matadi. Ya vutuka. Boma ke na port ya deux piles, ya ke fioti. Na Matadi batata yina ya beto ba marins, ba ke diaka na bisalu ve. Gouverneur, mambu yayi ya kota. Beto me kuwa tsango que non, Félix me kuma président. Beto tala na jour à jour à venir. Ani me ka baka kimfumu ya vrai, beto ke monana na Félix. Parce que bampangi ya Félix ya nkaka ya bakala, beto me zaba bawu. Bankaka kutu ba ke ba camarade ya munu, awa na Angleterre. Donc, à travers bawu, beto ke mona Félix. Mambu ya Matadi, beto ke tubila yandi yawu, plat, face à face. Beno sala attention. Bayina me kwiza na Matadi, ba ke bana Matadi ve. Faux bato na Matadi. Beno keba. Bana Matadi ke ba yanke. Na armée angolaise mingi ke kuna. Beto ke vutuka, faites attention. Ndambu ke na Pointe-Noire, beto ke vutuka, faites attention. Beto me ka vutuka, ya ke vwanda imbi. Matadi ke ya beto. Beto me tubila beno, Matadi ke ya beto, faites attention. Bampangi, yayi ke message me katuka na Matadi, me kumina munu que non mu tuba. Bampangi ya Matadi, beno bikana mbote. Vieux Stegen, sali yenge yango yo. Me zaba que non, nge me kuwa tsango nge ke seka. Vieux Story. Me zimbana bato mingi ya Matadi, ça fait longtemps. Kijado, sali. Ah, bana Matadi. Sami, bampangi ya Bifran, ba Vieux Tigre. Allez, mbote ya mingi. Bye bye.